Oli dadi buha, para kebal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalangu. Bada pa bata rangu ya na puli nai Mauri, mai de kata habayang. O Mauri ma, buri ki ma wai maringu, dangu na limu na mamanawaru ya pehaku. Aingu padau na ta ati ma nyema hatau-hatau. Ta dalu ngara nai Mauri Yehu Karitu, ma kadingi lei au. Amingu. Oli dadi buha, na parenungkan da duta la na yai walungu ta buku renungan Wasiat, na judul na Bada Paragaka Mauri Allah Jeaka Na Taurara. Tau kanaka na puli nai Mauri na mataka toma da lai duta la na yai walungu ta kitab Keluaranu, ta kawodu 19, ta dalaru 20, na mawinangu: Mangkai Mauri, na purungu ka ta pinu paledi Hinai. Tau naka dina pa aunya Muha, kana pamai, dangu Muha duna dina kadekalu bana deta ta pinu paledi nau. Oli dadi buha. Atu bata rangu ainya nama panewi mera winangu: Patabuku lima hagabane. Na tau na bata pangera wainya nama pabuhangu taka da na pagapi maya. Mera jalangu ka bata panewi keka tangera pa tamuruku da, aika nya ka nama kalungu, taka da na gapi wai manya jeka nama kalungu jalaka. Bada paraga ya waiga na i Mauri Allah jeke Muha, na papekanya ta pulina ya waigana lai duta la na yai lali manadang ya na pulu li nai Mauri. Mauri Allah na piaku bana purungu ta paledi Hinai. Dina kamaikanya Muha, kana deta ta paledi yai, wine ya Muha. Nau bata deki keka na ngera na paraga waida Muha ya waigana. Pamerangu ka na lara halamatu da duta taurara, na pawuku nai Mauri Allah. Mauri Allah na maraihi biha raihi madina. Na pataka wiki balina lai duta taurara. Da ai mangu ka dirana. Ba jeke ka duna duta taurara yai, binu doku binu jala da. Ai jada doku da nama panapungu. Ai jada doku da nama dangu. Muha duna, ina kamaikanya, mulaka bana buhanya i Mauri. Na paraga da waigana nau wine ya. Tada neka bana pakeri ya ka na pawuku nai Mauri Allah. Dang duta taurara na mamoruku ta pinu tana yai, kata nau yalada, bata pakeri wali ati gane ya na pawuku nai Mauri Allah. Mauri Allah ta dalu na ngara nai Yehu Karitu, bana patoma da lai duta taurara. Na lumu daka bana pahala da walungu nama kabaluku, walungu lai kabaluku. Nama pawangu da bata toma ta wai maringu rai. Bata nau dina, oli dadi buha, mai deka namu duta oli dadi bolu da bada, kata pakalu wiki bali da, dangu napa aina de Mauri, kata pa ati wainya, bata maganya na pata da, maganya na gaduku da, kata maga jalanya na wili tau da, ta haga nai Mauri. Amin. Mai de kata habayang. Ma pamalangu rehi gia na ngaramu o Mauri ma, na tubali ga ma kaniya ma ba ma patomanya na tarima kahi padangu, mulaka ba mu woga ma kaloga, ba ma rangu ya na pulumu ya waigana. Ta dalu ngara nai Mauri Yehu Karitu, di ma habayang karaingu. Amin. Oli dadi buha, tau manau tudu na paraga da duta la na yai, nam ki kam like, subscribe, dang kamu bari ya ta oli ati da, oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja YKB, jaka duta bolu da bada.